ہک دور ہوندا ہا، ڈاکٹریں دی وݙی پھوت پھات ہئی۔ جیڑھا ڈاکٹر ہووے ہا نا، اوئے ہوئے دنیا سلام کریندی ہئی۔ اور والدین دی خواہش ہوندی ہئی ساݙا پتر ڈاکٹر بݨسی، ساݙا پتر ڈاکٹر بݨسی، ساݙا پتر سرجن بݨسی، ساݙی دھی ڈاکٹر بݨسی۔ وݙا دور ہا۔ ہݨ تاں میں جیڑھے ڈاکٹر کوں ݙیدھاں، شودا روندا ودا ہوندے۔ ڈاکٹر تاں بݨدا پئے یا بݨیا کھڑے، اڳوں دا اوکوں پتہ کائنی میݙے نال کیا تھیسی۔ کشا دا پتہ کائنی کہ اڳوں اوندے نال تھیوݨا کیا ہے۔ کوئی بندے مائنڈ نہ کرائے، میں ذاتی طور تے ڈاکٹر نال ملیاں تے میں او حال ݙسیندا پیاں۔ پتہ کائنی کیا تھیسی۔ جبکہ اڄ دے دور اچ اوں بندے دی وݙی پھوت پھات ہے، بھئی فلاݨا بندہ آن لائن کم کریندے، فلاݨا بندہ پیسے کمیندے، فلاݨا بندہ ڈالر کمیندے، فلاݨے بندے کوٹھی گھن گھدی ہے، فلاݨا بندہ یوٹیوبر ہے، بلے بلے۔ ڈاکٹریں کوں ہݨ اساں صرف رکھی کھڑے ہیں درد تک، ٹیکے تک۔ بھلا ݙوجھا مسئلہ اے وی ہے، ہݨ تاں اتنا ڈاکٹر تھی ڳئن، پتہ کائنی اصلی ڈاکٹر کون ہے۔ اڳے او ہوندا بھئی جیڑھا ٹیکہ لیندا ہا، جیڑھا مریض کوں چیک کریندا، او ڈاکٹر ہا۔ ہݨ جیڑھا مالش کریندے، اوہی ڈاکٹر ہے۔ جیڑھا گھٹ نپ کریندے، اوہی ڈاکٹر ہے۔ جیڑھا ہݙیاں ٻدھیندے، ساݙے پاسے تاں کمبھار کریندے ہن، ہݙیاں شݙیاں ٻدھیندے ہن۔ تے ہݨ جیڑھے ہݙیاں ٻدھیندے ہن، اوہی ڈاکٹر ہن۔ ٻیا تاں ٻیا جیڑھے صحیح کریماں لیندے ہن یا وال سیٹ کریندے ہن، اوہی ڈاکٹر ہن۔ اور ٻیا جیڑھے ساݙے یونیورسٹیاں دے وݙے پروفیسر ہن، وݙے وݙے پروفیسر، او وی ڈاکٹر ہن۔ ہݨ کوئی بندہ آکھے، میں ہاں جی ڈاکٹر امتیاز سیف اللہ، اڳلے کوں سوچݨا پوندے، اے کیہڑا ڈاکٹر اے؟ ٹیکے آلا ڈاکٹر اے یا ݙوجھا ڈاکٹر اے؟ ڈاکٹریں دی وقعت ختم تھی ڳئی ہے۔ لیکن جیڑھے بندے لیپ ٹاپ استعمال کریندے ٻیٹھن، جیڑھے بندے موبائل دا صحیح استعمال کریندے پئن، انہاں کوں پورا پاکستان ڄاݨدے۔ ہک ایسا بندہ ہوسی، ویڈیو بݨیندا ہوسی، کہیں دیہات اچ ٻیٹھا ہوسی، پورا پاکستان اوکوں ڄاݨدا ہوسی۔ ہک ساݙے ملتان دا، دیرے دا قابل ڈاکٹر ہوسی، او ݙوجھے شہر اچ ویسی، اوکوں چاہ آلا ہی کائنا پچھسی، کیونکہ اوکوں ڄاݨدا کائنی۔ او ڈاکٹر تاں بݨ ڳئے، او اپݨی برانڈنگ نہیں کر سڳیا۔ لہذا جیڑھے ڈاکٹر ہن، جیڑھے لوگ میڈیکل فیلڈ نال وابستہ ہن، میݙی اے رائے ہے کہ تساں تھوڑا جیہا اپݨا قبلہ درست کرو، قبلہ وٹاؤ۔ جیویں ایݙے منہ کیتی کھڑے ہوئے، ہݨ قبلہ پھیرو آئی ٹی آلے پاسوں۔ اے جیڑھا تساں گائیڈاں تے رٹے تے تہاکوں ہک ناز ہے اپݨے اتے کہ اساں ایویں ایویں لکھیندے ہیں، بس ساݙی رائٹنگ تاں کوئی پڑھ ہی نہیں سڳدا، او ختم تھی ڳئے۔ ہݨ جتنا تساں آسان لکھسو، جتنا تساں سادہ لفظیں ݙسیسو، جتنا تساں سوشل میڈیا تے ہوسو، اتنا تساں قابل سمجھے ویسو۔ ایویں تساں جتنا قابل ہیوے، جتنا ذہین ہیوے، تساں ٹکے وٹوں کھوٹے ہیوے۔ کہیں کوں پتہ ہی کائنی اڳوں کیا تھیسی۔ لہذا جیڑھیاں میݙیاں بھیݨیں، جیڑھے میݙے بھرا، جیڑھے میݙے دوست، وݙے چھوٹے، ڈاکٹر ہن یا ڈاکٹر بݨدے پئن، جیڑھے وی ڈاکٹر بݨدے پئن، انہاں واسطے میݙی رائے ہے، ہک شے تاں تساں لازمی سکھو، اوندا ناں ہے سوشل میڈیا۔ اپݨے اکاؤنٹ بݨاؤ، اپݨی برانڈنگ کرو، ہولے ہولے لڳے رہو، اے تاں تساں لازمی کرݨے۔ ݙوجھا جیڑھا تساں کر سڳدے وے، جیڑھے تہاݙے اچ نا قابل ڈاکٹر جیڑھے لکھ سڳدن تے جنہیں دی انگلش اچھی ہے، او کر سڳدن آرٹیکل رائٹنگ دا کم، کنٹینٹ رائٹنگ دا کم۔ کتھ اچ؟ اپݨی فیلڈ اچ۔ جیڑھی فیلڈ اچ تساں پڑھدے پئے وے یا جیڑھی فیلڈ اچ تساں قابل ہیوے، ہیندے وچ تساں آرٹیکل بݨاؤ، ہیندی کنٹینٹ رائٹنگ دا کم کرو۔ فائیور تے ونڄو، گوگل ایڈسینس تے ونڄو، ایون یوٹیوب تے لڳے ونڄو، تہاݙے واسطے سارا میدان خالی ہے۔ نہ تے کجھ عرصے تک ڈاکٹر ایویں سمجھے ویسن جیڑھے ساݙے سرائیکی وسیب اچ چندرے ودن۔ کم دے نہ کار دے، اڳوں میکوں نہیں آندا۔ تے ڈاکٹر ایویں ہوسن بھئی ڈاکٹر تاں بݨے ودن، اڳوں کشا دا پتہ کائنی۔ اور میں ٻہوں سارے شودے ایسے ڈاکٹر وی ݙٹھے، ایم بی بی ایس کر کے کہیں کلینک دے اتے کمپاؤنڈر ہوندے کیا ہوندے، او بݨے کھڑن۔ کہیں لیب دے اتے کھڑن۔ کجھ شودے میڈیکل ریپ بݨے ودن۔ ہݨ او شرم کنے ݙسیندے نہیں کہ میں جی انٹری ٹیسٹ پاس کیتا ہے تے میں نا ڈاکٹر بݨیا میں۔ میں طنز نہیں کریندا پیا، میں نشانہ نہیں کریندا پیا، میں ہک نشاندہی کریندا پیا کہ جیڑھا موجودہ صورتحال ہے اور جیڑھا اساں ایں بھوت کوں اپݨے سر تے سوار کر ݙتے سے۔ یار تساں پاکستان کنے ٻاہروں ونڄو، کوئی ڄاݨدے کائنی، سعودی عرب اچ ونڄو، کیڑھا وݙا ڈاکٹر، کہیں کوں پتہ کائنی۔ یار امریکہ اچ ونڄو، یو کے اچ ونڄو، کینیڈا اچ ونڄو، کیڑھا وݙا ڈاکٹر، کہیں کوں پتہ کائنی۔ اے دنیا ٻئی سائیڈ تے ویندی پئی ہے۔ ہݨ سعودی عرب وچ، امریکہ وچ یا کہیں وی ملک وچ ہسپتال او زیادہ اچھا سمجھیا ویندا جتھاں کمپیوٹر مشیناں زیادہ ہوون، جتھاں مشیناں نال چیک اپ زیادہ تھیندے، جتھاں مشیناں نال علاج زیادہ تھیندے، جتھاں ڈاکٹر گھٹ ہوون او ہسپتال چنڳا سمجھیا ویندا۔ اے تاں ہے ڈاکٹراں دی حیثیت۔ ہݨ تہاکوں ݙیکھ، میݙی ڳالھ نال تہاکوں لڳن مرچاں، تاں مرچاں تہاݙے واسطے فائدہ مند ہن۔ اڄ مرچاں چمبڑیسو، کل کوں مٹھا کھاسو۔ اڄ مٹھا کھاسو ٻیٹھے تاں کل کوں ایجھیاں مرچاں چمبڑسن کہ بواسیر کنے جان کنا چھٹسی۔ تھوڑا جیہا قبلہ درست کرو۔ میں ولا آکھساں، تساں سکھݨا کیا ہے؟ سوشل میڈیا مارکیٹنگ، کنٹینٹ رائٹنگ۔ او لوگ جیڑھے میڈیکل کریندے پئن یا کوئی پولی ٹیکنیشن کورس کریندے پئن یا کوئی لیب دا کریندے پئن، جیڑھے الا بلا کے جیڑھے ڈاکٹر وی بݨدے پئن، اے ݙو چیزاں تساں لازمی کرو۔ یوٹیوب تے کرو، ارد گرد کرو، کتھوں اورو پرو اکیڈمیاں ݙیکھو، کہیں کوں استاد بݨاؤ، تہاݙی شان اچ کمی کنا تھیسی۔ لیکن کرݨا ضروری ہے۔ میݙے سارے ڈاکٹر بھیݨیں بھراویں کوں سلام تھی ڳیا، نرسنگ سٹاف کوں سلام تھی ڳیا، جیڑھے اورو پر والے ڈاکٹر ہن جنہاں دا میں ذکر کیتے، ساریاں کوں سلام تھی ڳیا۔ وسدے رہو، اڄ جمعہ ہے، جمعہ مبارک۔